چاروکاں، من اسلم عثمان، شما چارگا ئے توجیل یوٹیوب چینل نظر آباد ءَ، چہ منی نیمگا شمارا پر مہر سلام۔ باقی انو مئے ہمراہداری کنگا ئے نثار ابراہیم کہ اشتہار پہ محتاج نہ ایں۔ و نثار ابراہیم توجیل ءِ یک پرنکے چلائینگا ایں کہ پروگرامے کہ آئی ءِ توکا جوانیں وڑے ءَ نثار ءَ کامیابی حاصل کتا۔ ہرچ مردمے نثار ءَ گندی تچی کاس کر۔ نثار، پیس پیسرا ما ترا توجیل یوٹیوب چینل ءَ وش اتک کنیں۔ منتوار آں تئی۔ باقی ایشی کہ ترا ہر یکے گندی، تچی پرچا؟ ترا ہمراہ بے، ترا کارے واسطہ مردم تو کہ نثار ءَ نہ ڈبے کرا پیسرا ما چاندی جوستم شروع کی۔ ہمے گپ ءَ حیران پرچا کہ من توجیل ءَ من چلائینتا پرنک، مردم سوال کتا نا۔ پدا شنکے بوت یوٹیوب ءَ، نوں ہر کس گندگی وتیگا بدنامی۔ نوں ما ہر کسی کہ رہی پیسر تا چوشی تو بچے تر کیمرہ گونی، مارا جست مکاں۔ ترے توانی خیال ءَ تو راہ یا پیرا بے سائیکل چیزے پنچر تو مردمے توار بکنے نداری۔ نداری اگر لتی انچی است من جست کناں۔ ہاں، مچ ترا سوال کنے تو زان نہ زانے۔ نوں ہمیشہ پریشان ہاں۔ چچے مردم گندی، بیا مچ ما ترا سوال کنے۔ لتی مچ، ہاں، من ترا سوال کئی، گشتر کیمرہ گونی، سر سر ہمیں گپ کناں۔ اچھا نثار، اے توجیل شما سنگتاں کہ سک دیریں، تقریباً 2000 پیسر شما اسٹارٹ کتا۔ تئی خیال ءَ اے توجیل کجا حساب ءَ؟ ہما حساب ءَ شما داشتا چلائینگا ئے، چطور ایں؟ اصل توجیل و مئے گروپ ءَ سک دیر ماشاءاللہ ما انگتا یک جاگہ ایں۔ ایش کہ ہما کہ حالات واقعات مطابق ما چلگا ایں۔ پیسرا ایس ایم ایس دور چلگا، ما ایس ایم ایس چلائیں۔ اس کے بعد ما اسپورٹس نیمگا اتکیں، پدا یوٹیوب چینل، انو ٹک ٹاک ءِ دور، یعنی ہما کہ ماحول مئے چلگا ایں، ما توجیل ہما مطابق چلان گئے، نہ برز روگا ایں، نہ جل روگا ایں۔ یعنی گوات ہما نیمگا کشش ہما نیمگا روگا ایں۔ بالکل ہما انداز ءَ روگا ایں۔ چمیشکا شکر اللہ کہ ما انگتا ہمے لیول گرگا ایں روگا ایں گوں۔ اچھا نثار، اے کہ مس گروپ ہستیں سنگت کہ ہما دورا شما توجیل جوڑ کتا، یا ہما سنگتاں شمارا گون ءَ روگا ئے دگہ نوکیں پہ بوتا یا کہ ہما کوانی لہتیں شمارا یلہ داتا؟ انا اصل کوانیناں مارا یلہ نہ کتا ماشاءاللہ، کوانیناں انگتا، ہما ہمے نوکتریں سنگت مئے کر پیداکاں ہستاں۔ پدا مئے ہر اپنی عصر و نماز بعد گیدرنگ بی، پتائی، ککار، جاگ، اے سسٹم ہستے۔ دیرے نو، یعنی کہ کوانی و انگت ہمراہ آں، نوکی آں سنگت کامے کرا مارا گندا مئے ہمراہ بنگوں۔ من نی مان اپروشتگ تنیگتا اللہ شکر ایں۔ نثار، من ترا یک جستے کنگ لوٹاں، بوت کن چاروکانی ہم دل ءَ بی۔ توجیل ءَ خاص کر کہ یک کرکٹ ءِ توجیل ءَ ٹورنامنٹ کتگ ءَ، یعنی ٹورنامنٹ کتگ کرکٹ ءِ یکے نہ کتگ بلکہ کتگ ئے، باز کتگ ئے۔ نوں توجیل ءِ سنگت کہ است ٹورنامنٹ ءَ کنگ ءَ نہ آں، کرکٹ ءِ خاص کر حوالہ ءَ من ترا جست کنگ ءَ کہ تو اسپورٹ ءِ صدر ءَ مئے، ہو۔ اسپورٹ ءِ صدر ئے توجیل ءِ۔ اے وجہ چی کہ انوں کرکٹ ءِ ٹورنامنٹ بوگ ءَ نہ ایں توجیل ءِ؟ اصل کرکٹ ءِ یکے ایش کہ پیسرا ما وت کرکٹ لیب کتا، ما ٹورنامنٹ کتا، اے علاقہ سجیں کرکٹ ٹیمن گوں مئے رابطہ چیز بوتا، انوں ما دیریں وھدے وت لیبا نہ ایں۔ نوں ما ایشی کہ دومی نظر آباد ایدگہ ٹیمن کرا منتوار ایں کہ ما ٹورنامنٹ کنیں، شما مئے گوں کمک بکنے گوں، ایدگہ باقی ٹیم کہ ہستاں، انوں رابطہ شما بدارے گوں، آ انچو تعاون نہ کن گوں، پدا ما آ مچینا نہ ایں کہ ٹورنامنٹ بکنیں، ہما وھد و حالات مطابق ٹورنامنٹ کنگا نہ بی۔ اچھا نثار، پیسر کہ ٹورنامنٹ کہ بوتگ آں، آ کمو زر ءَ بوتگ آں۔ انوں اے وجہ نہ کہ زر باز کرتگ انوں یا کہ زر ءِ معاملہ شما پشتا کپتگ ئے گوں؟ زر ءِ معاملہ، پرچا مئے ٹورنامنٹ بوتا، ما خرچہ سک باز کتا پیسری ٹیم ءَ۔ اچھا کہ ہر ایک کچھ کہ توجیل ٹورنامنٹ ما کہ ما کائیں، مئے ارادہ بوتا کہ ما 30 ٹیم زوریں، 30 ءِ جاگہ 60 ٹیم آتکا، ما مجبور تو زرتا، پدا ہما لیول ءَ نوں ترا چلائینتا، چاہ ءِ سسٹم کتا، ٹرافیانی سسٹم کتا، انتظام، یعنی کہ ما کہ اسٹیٹمنٹ اگاں لکھ ءَ جتا، مارا 2 لکھ ءِ خرچہ آتکا۔ اچھا نثار، شما چو منا یاد ایں ٹورنامنٹ ءَ کنگا اتاں، آ دور فائبر بیٹ ءِ دور ءَ، خاص کر فائبر بیٹ سک مشہور ءَ، و اے دار ءِ بیٹ و مکمل کسا نہ درتگا۔ شما اے توجیل سنگت کہ ٹورنامنٹ ءَ کنگا اتاں، اشاں مکمل پابندی جتگا کہ بھئی فائبر بیٹ بند ایں۔ گڑا شما ہمے اندازہ تک یعنی تیار بوتگ ات کہ اگاں ہشت ٹیم بی، آ مردماں گوشتگا کہ یعنی فائبر بیٹ شما سرا پابندی جنے و ٹورنامنٹ شمئے نہ بی۔ شما ہمے فیصلہ کتگ کہ ہشت ٹیم بی ما ٹورنامنٹ ءَ کنیں۔ گڑا اے ٹورنامنٹ شمئے ناکام بوت چتو بوت؟ اے اصل منی گوں نادرے ارادہ کہ فائبر بیٹ و انچیں بیٹے کہ بیٹ بال را ہچ ویلیو نی، مگو ما کنیں۔ منظور یوسف ءَ اعتراض جا، گوشی سجیں ٹیم تا مندا بغیر علاقہ درو فائبر لیباں۔ کجام ٹیم چمے، ما ہمیں منظور کو، مگو ہشت ٹیم تحصیل تمپے بیتیں، ما بزاں کامیاب ٹورنامنٹ کنیں۔ ہشت تے اوے چچو ٹیم ات، ماشاءاللہ۔ 74 ٹیم ات۔ 74 درستاں فائبر بیٹ بند کو، ہما ٹورنامنٹ بعد ہر یک دگہ ٹیم یک ٹورنامنٹ کو، فائبر بیٹ بند کو، گوں کہ نظر آباد کا بند کو تو ما بند کنیں۔ اور روچی مرچی کا فائبر بیٹ بندی، اے اصلاً کمپنی والا کا صحیح بی کہ شما بند کتا۔ اچھا، شما کیس کا۔ ہاں۔ اچھا نثار، ایک دگہ چیزے بوتا، بچار توجیل سنگتاں دائما نوکیں نوکیں آئیڈیا دیما آورتا نا۔ ہاں۔ خاص کر فائبر بیٹ ءِ، و خاص کر ہمیں ٹورنامنٹاں چے ساری ہم گانا ٹائٹل یا سانگ۔ اسپورٹ سانگ۔ ہاں۔ اے منی خیال ءَ مئے علاقہ توکا بلوچی زبان توکا توجیل سنگتاں اے نا۔ پورے ڈسٹرکٹ توکا اولی بوتے توجیل کہ ٹائٹل سانگ مارتگا۔ اے و بازیں کوشش بعد مئے سنگتانی بچہ کہ ما انٹرنیشنل چارتگا، ما ہمیں کو کہ ما چے نکنیں، ای کہ ما کنگا مئے کہ ماشاءاللہ گلوکار ہستی، استاد خورشیدیں، جوانی مچینی، او ما گوشتر خورشید گوشت آیا مارا تاوان کو ما کو پورے ڈسٹرکٹ ءِ، یعنی کہ پورے ڈسٹرکٹ توکا اولی توجیل نظر آباد کا اے ٹائٹل سانگ اے کتگا۔ او سک کامیاب بوتگا ماشاءاللہ۔ توکل و توجیل، کالے گل ءِ شعریں، کالے گل ما گوشتگا، کالے گل۔ استاد خورشید چکا داتگا۔ توکل و توجیل نامی زندگی۔ اچھا نثار، اے تئی مرچاں پرنک گاراں، مردم پرنکانی جستا کنے، وجہ چی؟ چاروکاں چی گوشگ لوٹے تے جنتے؟ اگاں مردم تئی جستانی جواب نہ دیاں یا تئی دزگٹی ہستاں یا مرچاں تو چتو؟ انا یا مردم تیاراں، ما چچو سنگت گوشت کہ یار مرچاں تئی ویڈیو گاراں، تئی ویڈیو گاراں۔ یکے ایش کہ من جندے دزگٹی واسطہ، دومی نادل ءِ حالت تو صحیح ئے کہ نادل چما آپریشن بوتا، نوں تنیگتاں گتا اب چوکیں دیریں وھد دیا ہما گری۔ دومی چہ کہ ما تو سوال کس تیار نہ ایں، ہر کسی کہ روی پیسرا ریکویسٹ کنی، ریکویسٹ بعد لتی تیار بی، لتی نبی، ہمیں واسطہ انشاءاللہ نادل کہتی ما تی سیریز چلانی۔ اچھا نثار، اے کہ تو اے پرنک شروع کتا چلائنگا ئے، اے نوکیں آئیڈیا یا کہ نوکیں چیزے ذہن ءَ استے کہ آؤکیں ٹیما یا نوکیں پروگرام یا اسٹارٹ کنگا ئے کہ نوکیں چیزے ما اسٹارٹ کریں توجیل چینل حوالہ چے یا کہ ہمیں پوتی پرنک توکا چینجز کریں اور چیز آئیڈیا تو ذہن پرنک آستے؟ مرچی پرنک تو کون چینجز پیدا کی، پتہ کی یا کسی کے ٹک ٹاک پیدا کی، مردم سے مختصر کا اور نوکیں آئیڈیا ہوں آستے کہ مردم معلوم برو ہوتی کامیاب بھی نہ بی۔ او منی خیال اگا ما یہ نوکیں مچین برویں کامیاب ہوں بی انشاءاللہ۔ نثار، یہ پرنک کے حوالہ تو چو ویسے توجیل حوالہ تے پجارو تو وسی ہما شخص تی سنگت چوشیں وہ مچین ہستا کہ یعنی توجیل جندہ میں پرنک کے حوالہ مردم ترا پجار تئی، یہ اڑے ہمارے سارے پہلا توجیل پرنک کا چلائیں۔ سک بازا۔ سک بازا ما تربتا چچ مردم گندی، خاص کر یک چیزی ما نادلا، کیمرہ مین نادلا گوشتگ کہ ای پرنک کن مگو ای نا کسی نہ چاری شیا۔ او کامیاب تری ہمی بو، آکس من ہمی جوستا کن کروس کدی، کروس ایک پاشی چونی۔ آکس من جوستا من کن۔ پہلے تو مچین کو کہ ای من تیار نبت کی ایشا کم ہوتی، ای کسی ایشا بے نہ کنا۔ بلے آکس من گندی پیسرا من جوستا کن، اڑے کروس ایک چون اشی۔ اچھا، نثار تو تربتا پرنک چلائینتا، تحصیل تمپ ایریا ہم چلائینتا، چوشیں علاقہ است تو نہ چلائینتا، اودا مردم تے لوٹو کا کہ بیا مے علاقہ پرچہ او چلائیں سک۔ لتی سنگت است کلات کا شما گوشت کا، پنجگور ہم سنگت مارا گوشت کا، تربت بعد گوشت کہ تربت کم پرنک چلائینتا، انگت تربت بیا پرنک چلائیں گوں۔ اچھا، نثار یہ پرنک کے تو چلائینتا بازار آتا، زیادہ پرنک کے کہاں ہے بازار مزہ دا کہ یہ بازار پرنک کے چلائیں وشیں، جوست پوس وشیں۔ تمپا۔ تمپا۔ تمپا ہم تک وشیں۔ وجہ؟ وجہ کہ تمپا تو اکس جوست کنے، آ گہرائی روتے نا۔ اچھا۔ جوست کنے یار، یہ چونی؟ آئی ترا انگت گہرائی بن تو چر منی سوال جواب شون عرب دا، گہرائی یہاں رو گئے، ان ما ہم تو شتو کنگو پتر تنگو گنتے بچی نروس بتا۔ انگت تمپا لاتے سنگت من گندی، کہ تو مارا بننا کتا۔ اچھا۔ نثار، اے ساریاں چو توجیل چینل کہ شما بنائینتگا، انچو ہرچ مردم کرا شتے، اودا مردم چو جواب دیگا تیار نہ تا۔ چونی آ گپا 2 سال، 3 سال پیسرے گپے، نو 2 سال، 3 سال پیسرا چہ رند انوگیں جستا، تی کلا چو چینج اتکا، نو مردم جست دیگے واسطہ چو کمو ایکٹیو ترا کہ یعنی چو فوکس چپ۔ آؤ، پیسرا چہ کہ مردم نہ دنت کہ سوشل میڈیا چی، بارے سوال کر مار چی کنا، انو سوشل میڈیا دوری، آکس وشی کہ ما سوشل میڈیا پی، مطلب، بچار بی پی، بیتن، فوٹو بیتن کو، نو ماریا کی ہمیں گونچی امید ہے کہ یا تو منا جس کا، منا جس کا، یہ بازی ہوں ہستیں کو سنگت کے ہستاں، ہمارا گوشاں پیسرا، کہ میں کہ بیا مارا، میں آلا جس بکاں۔ اچھا، نثار، من ترا ہمیں جست کتگا کہ یعنی چوشیں علاقہ است ترا گوشت کہ بیا۔ نو ترا وت کجا علاقہ پرنک کہ تو نشتگے، آ علاقہ پرنک نپتا، تی دلائیں کہ منی جندی علاقہ برو پرنک، تی دلا مانے کہ یہ علاقہ منی دلائیں کہ کلات کے بازار بری، پچا کلات کے بازار وشیں لوکیشنی واسطی، اودے پکوڑا، چاہ وشاں کجا؟ چاہ پکوڑا اختر ہوٹل، اختر ہوٹل اچ ما چاہ۔ توجیل سنگت شدن اختر ہوٹل چاہ وشاں۔ اور کلات کے مردم ہم ماشاءاللہ سادہ مردم، جواب ہوں دیاں۔ منی سک باز دل انت کہ کلات کے گا۔ اچھا، نثار، نوں تو تی چاروکاں یک میسج، یک چیزی دیگ لوٹے؟ چاروکاں یہ منتوار کہ میں توجیل یوٹیوب چینل چاراں، ہنی لکھ لکھ منت کہ مارا دوست دارگایاں، و ہمیشنی چارگے بچینی کہ ما دیما روانی، و انشاءاللہ ہمچو کہ مارا آ دوست داراں، میں ہمراہداری کراں، توجیل۔ آخری جوستی نوں جوستاں ابے، نثار، تی ناچے ویڈیو سک وائرل بوتگ۔ ای بابت تو چیزے گوشگ لوٹے؟ ناچ ایشی کہ منی جندے برادر کے سورا، ما چارے کہ سوری خوشی ناچی بکاں۔ ما نہ تک ما یو ناچ زانیاں ہوں۔ پدا رندم وت ویڈیو بنا سانگ تو کہ ویڈیو سک وائرل ہے۔ رندم ناچ جن چارے، یار من ناچ سک زابرا۔ او منی کلا لتی سنگتاں ہوں ڈیمانڈ کتا کہ توجیل نیمے کم ناچی بکاں۔ اگاں تو صدرے اچھے پروگرام بکنے ناچے، مردوں کا انشاءاللہ۔ اچھا، بلے چاروکاں شما چارگا تے یوٹیوب چینل کہ میں ہمراہداری کن نثار ابراہیم۔ باقی نثار شمارا پرنک چون لگاں، چتو با، یا چی کمی چی گیشی ہوتی سر سوجاں نثار جندے نمبر میں چینل استاں، شما نثار کو رابطہ کت کنے۔ باقی توجیل یوٹیوب بچارے، میں چینل سبسکرائب بکنے، شما ویڈیو شیئر بکنے۔ مکمل اصل دگہ یک چیزے کہ انو ما انٹرویو کتگ کہ مسلم حمل ہے، و آ بلوچ گلوکار انٹرویو کتگا۔ انو یک وفا نام نہیں، ایران سنگتی گلوکاری۔ آ من چکنا کہ یا تو منی انٹرویو بکن، دوست انچی سنگت من گوشکاں کہ میں انٹرویو کدی کنے۔ نو آ تئی سرا کہ تو صدر ہر ٹیم گوشے ما بالکل تیار انٹرویو کنگا۔ وفا ایران ترا لوٹائنی واحد آ کے۔ گوشے ما گوادر کائیں شما بیائے، مگو ہر ٹیم تو گوشے ما کائیں، من کہ امیر وفا انچی وفا سنگت نام آ۔ دگہ لتیاں من گوشتگ کہ استاد عارف انٹرویو بکن، توجیل نیمگا شنگی بکن۔ مرچاں گلوکارانی انٹرویو سک چارگا مردموں کہ پتا چیزا پسند ہم کنگا۔ منی خیال توکا چاروکانی دیما تئی کمزوری ہستی کہ تئی کرا وقت، یعنی کمی وجہ چی یا نزانی چے وجہ چی کہ تو تربت توکا ہے، مردم ترا دستیاب نہ بیں، چطور تو نکنگا انٹرویو چیز بابت مردم کرا انچو دستیاب نہ بیں، پرچہ گلوکار آر گوشن کہ استاد عارف انٹرویو بکن، من سنگتی ہستی، بار بار من گوشن کہ مگو یار من کرا ٹیم نہیں، دومی استاد عارف کرا باقی ٹیم نہیں ہستی کہ آ بار بار لتی من گوشن کہ یہ گلوکار انٹرویو تو بکن، یہ میں بلوچنی ہستیاں، مگر بالکل یہ ہستیاں، اسے انٹرویو میں کھانے انشاءاللہ چلائینی، بلے ٹیم مار رسی انشاءاللہ۔